Ijini bate. Bisimila molumulo, tonggu u mulo-mulo, tonggu longgu motuwoto u mamayi lotihelumo lopotuwawu dulungo, walo-walodu toyungo, diila lo obubula opotolo, tonggu ma popoto'opuwolo. Ma tiya o kati, kati lo martabati lo dingo wawu sarati, pohuli olanto muliya jama'ati, didu obubula opotolo, kati wawu dingo ma popoto'opuwolo. Ma tiya o maharu, tuwoto u pilomalu, de batanga baharu, dudaha u mowali diyalu, ta to tili to talu, pilomulangaliyo pilomideliyo dilutu to wombuliyo maharu, didu obubula opotolo, maharu ma popoto'opuwolo. Ma tiya o tapahula, tapahula lo huwa, tuluwo u moponuwa, o bako hati u tiluwa, dutu-dutu tani-tani to tapahula sadangi, tuwangiyo minyak wangi, o cipu o Qur'ani, tuwoto u mamayi potohani, tudu cipu po'ipomakeliyo, sujada po'ipohumbatiyo, Qur'ani po'ipongadiliyo, bo dila bolo ma'o po'itahuliyo, diyalu halaliyo, didulu obubula opotolo, tapahula ma popoto'opuwolo. Ma tiya o luhuto, bunga lo u yilaupo, to adati toyu-toyunuto, ma'apu hila-hilapo, luhuto biladariya lo mongopanggola to tapu, didu obubula opotolo, luhuto ma popoto'opuwolo. Ma tiya gambele, adati mayi pilolele, tanggo tupa lo bele, tuwoto u motomele, tuhata u pohunuhu, batanga lonto u talu-taluhu, gambele biladariya lo mongopanggola to duhu, didu obubula opotolo, gambele ma popoto'opuwolo. Ma tiya tembe, tembe ngo'amalo, uti amalo potopuluwalo, lowali pongilalowalo to rahasiya bilatalo, dilutu pilipidu, uti u malihe lidu, tembe biladariya lo mongopanggola to lintidu, didu obubula opotolo, tembe ma popoto'opuwolo. Ma tiya o taba'a, modaha motombula'a wolo ongala'a, tudu ngala'a lo u ma mowali pohangatalo, dila talapalo to dalalo, ma'apu mongowutato, to adati tilolapato, tunuhiyo wopato, taba'a biladariya lo mongopanggola to hapato, didu obubula opotolo. Taba'a ma popoto'opuwolo. Ma tiya limu bongo, pilodaha to miyongo, batanga mo'opalongo, de adati u molintongo, didu obubula opotolo, limu bongo ma popoto'opuwolo. Tilai ma lo lo nabi to delomo isibati, mohile ati u salamati, ma'o lo lumadu to nanati, di tangga sara-sarati, motabiya u tilimo lo wakutu wawu Juma'ati, insya Allah uwito u salamati duniya tunggula monalo aherati, didu obubula opotolo, nanati opuwolo. Ma tiya patodu, pilutu-pilutu metodu, wonu nuhula to ta'uwa, batanga uti mongakuwa, nyawa moponuwa, nyawa lo lo'iya ma mayi to tambati botiya, wonu nuhula to huliya, lo batanga uti tuwota otoli'anga ti papa woli mama, didu obubula opotolo, patodu ma popoto'opuwolo. Tilai lo lai ayi adati lo mata tayi, langge lo langge lo olooto, tilipu popotowonuliyo molo'opo. De u ja monu molimomoto, bo langge pilolanggeliyo, batanga pake'aliyo, nyawa pilolutuliyo, uti hake kati tuwangiyo, didu obubula opotolo. Langge ma popoto'opuwolo. To mulo lo lo'iya, uti u ma lo piloakajiya, u ma yilohugiya, tumula pilomula'iya, pulito u yilo'iya, mongotiilo mongotiyamo mongowutato, ito botiya boti lahuda ma'o lo mongotiyombunto, tindaliya ma'o to olanto mongodi timoli, pilusaka'aliyo ma lo u'udu wawu adati, de yiloluwo udu wolo titinepa wawu tombula'o, ma pilopoto'opuliyo ma'o to buto ode teto, bilehela to bayahiyo. Adati momotiyo, lopihuwi lamahiyo, to batanga pasiliyo, ode okilati tuwangiyo rahamati. Eya ta lokohondaki to ulipu darajati, bo odelo kati wawu dingo, uti u ma ili-ilidingo, tuhata ito ma lolimo, lodaha u mopalingo hale lonto u molamingo, ma'apu boli ma'apu, ma'apu mongotiilo tiyamo, ma'apu mongowutato, ta lohima lohulato. Ito wawu watotiya sama-sama utoliya, ma lobisala lolo'iya to delomo rahasiya, watotiya wawu ito ma sama-sama lomulito. Wonu ma ito-itolo utoliya ta ma lomomitu-momitolo, lipu ta ma lo togolipu bula opotolo, watotiya ta uda'a debo ma yilongolo, adati ma popoto'opuwolo, tuwangiyo ma mowali longgololo. Wassalam.